Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Таңһчин тәрәчнр боднцг болн темсг хуралһна кем төгсәв. Эдн ут тоодан 10000 һар тонн урһц хураҗ авв. Эннь давсн җиллә дүңцүлхлә, 500 тонн даву болна. Мана селәнә эдл-ахун көдләчнр өмн эркн чинртә төрмүд бәәнә. Тер тоод таңһчиг болн орн-нутгиг хот-хоолар теткҗ, әәмшг уга бәәдл тетклһн, кеҗ һарһҗах эдл-уушин кемҗә икдүллһн. Эн җил Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств селәнә эдл-ууш кеҗ һарһачнрт 10 сай һар арслңга субсидь илгәҗ өгв. Ирх җилд темсг тәрлһнә һарһсн һару даңсалһнд мөңг илгәсн деерән эн халхиг тетклһнд мөңг бас илгәгдхмн. Эннь мана фермермүдт зуралсн көдлмшән ахр цагин болзгт күцәхд туслхнь лавта. 2023-гч җилин чилгч күртл улм ик күцәмҗ күрхнь маһд уга гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Әрәсән Президентин зәрлгәс иштә усна сурвлҗна баг олзллһна залтын көдләч Валентин Атыров «Залу зөрмгин төлә» гидг медаляр ачлгдв. Эн шишлң цергә керг-үүлдврт эврә сән дурар хойр дәкҗ орлцв. Мана нег һазра күн шишлң цергә үүлдврт орлцад, залу зөрмг йовдл һарһсн төләдән өөдән ачлврар ачлгдсмн. Хальмгин көвүдәр бахмҗ кеҗәнәвидн гиҗ Таңһчин Толһач социальн сетьд хувалцв. Хальмг Таңһчин йиртмҗин көрңгин болн йиртмҗ харлһна министр Очир Джамбинов «Бидн хамдан» гидг волонтерск штабд бәәрн арһлачнр кеҗ һарһдг махна зөөтә хот-хоолын 10 коробк авч ирв. Энүг шишлң цергә керг-үүлдврт орлцҗах мана цергчнрт күргҗ өгхмн. Джамбиновин темдглсәр, министерствин буйнч седклтә көдләчнр цергчнрт дөңгән күргҗ илгәц белдв. «Бидн хамдан» штабин көвүд-күүкд Очир Владимировичла мобилизацд туссн көдләчнрин өрк-бүлмүдиг дөңнлһнә тускар күүндв. «Бидн хамдан» волонтерск региональн штабин гешүд герин эргндк һазриг ахулв. Шишлң цергә керг-үүлдврт орлцҗах нег залу күүнә авальнь саата бәәнә. Удл уга эднә өрк-бүлд үрн төрҗ һархмн. Тегәд герин һаза сән таал тогталһнд дөң болхиг эн сурв. Күүкд күүнә келсәр, эдн одахн талдан балһснас нааран нүүҗ ирв. Тегәд талдан олн зүсн төр хаһлхд цаг керглгдснә ашт герин эргндкиг ахулх арһ уга болв. Волонтермуд дарунь энүнә төрт орлцад, эднә герин һаза сән таал тогтаҗ, сад-һарудт хамтхасд болн хог-бог хурав. Хөөннь Элст балһсна администрацин дөңгәр хурасн хог-бог ачҗ һарһгдв. Әрәсән сурһульчнрин җисәнә көвүд-күүкд «Бидн хамдан» гидг акцд орлцв. Элст балһсна болн Хальмгин района сурһульчнр региональн штабд мана цергчнрин төлә буйнч седкләсн илгәц белдв. «Бүлән бичгүд» гиҗ эдн терүг нерәдәд, зургуд болн һарарн кесн кегдлмүд цергчнрт йовулв. Федеральн алвна церглтин таңһчар үүлддг залт 2022-гч җилин декабрь сарин 1 күртл өлг-эдин алвна мөңгән өгх кергтә гиҗ медүлҗәнә. «Калмыкия» гидг зәңгллһнә агентствд болсн брифингд федеральн алвна церглтин таңһчар үүлддг залтын специалистнр әмтиг алвна мөңгән өглһнә тускар зәңглҗ медүлсн керг-үүлдврин тускар келҗ өгв. Эн җил алвна мөңгән өглһнә туск бичгт 2021-гч җилин көлгн-күчнә, һазрин, өлг-эдин болн оруһин туск алв өглһнә тускар зәңглҗәнә. Өлг-эдин алвна мөңгән өгхин туск бичгүд поштар йовулгдсн билә. Алв өгдг улсин онц кабинет олзлдг улст болхла, зуг электрон кевәр зәңг йовулгдв. Специалистнрин темдглсәр, алвна мөңгиг Әрәсән ФНС-ин электронн сервисин дөңгәр өгч болхмн. Тер мет алвна мөңгнә туск зәңгиг тана экранд заагдсн хайгар медҗ болхмн. Хальмг Таңһчд тавн колледжин улд «Сурһуль-эрдм» гидг келн-улсин төсвин медлд «Баһ наста эрдмчнр» гидг федеральн төсвәр 11 мастерской секгдв. Шин мастерскойс йисн зөрлтәр теткгдв. Эннь эмнлһнә керг, һаңнлһна технолог, нефть болн газ оллһн, көлгн-күчн яслһн болн нань чигн. Тиим кевәр мастерскойс өөдән мергҗлтә специалистнриг белдхд, экономик делгрүллһнд, таңһчин әмтнә бәәдл-җирһлин кемҗә ясрулһнд туслхмн. Тер мет көдлмш уга улст, пенсд удл уга һарх болн пенсд бәәдг, гемтә-шалтгта улст шин болн немр эрдм даслһнд эн бас туслх. Ода спортын тускар. Роман Шагджиев 8 нас күрәд уга көвүд дунд Европин шатрчин чемпиона нер зүүв. Түрк орн-нутгт көвүд дунд Европин марһан төгсв. 8 нас күрәд уга көвүд дунд болсн марһанд 37 орн-нутгас 85 уйн наста спортсмен орлцв. Шагджиев тавн харһлтд диилвр бәрв, болв зурһадгч болн доладгч харһлтд невчк чидлнь баһрад, эн очкон өрәлиг шүүв. Болв сүл хойр харһлтд эн арһ-чидлән агсад диилвр бәрв. Нег үлү сүл марһанд Франц орн-нутгин шатрч Марк Льяриг диилснь ик чинртә болв. Аштнь 9 очкоһас 7,5 очко хоршаһад, 85 орлцач дунд негдгч орм эзлв. Басң Городовиковин нертә ик сурһульд оютнрин нарт-делкән өдрт нерәдәд «Созвездие спорта» гидг харһлт болв. Харһлтын йовудт спортын халхар ик күцәмҗ бәрдг оютнр вузин ректор Бадма Салаевла, таңһчин спортын министерствин болн терүнә медлд бәәдг бүрдәцсин, Элст балһсна администрацин, таңһчин спортивн школмудын элчнрлә күүндв. Эндр таңһчин һоллгч деед сурһульд 40 спортын мастер, спортын мастерин кандидат, Әрәсән болн нарт-делкән марһасин дииләчнр сурна. Седвәртә баһчуд марһаст нүүрлгч орм эзлсн деерән сурһулян сәәнәр сурна, номин халхар үүлднә. Олимпийск көрңгин таңһчин спортивн школын директор Эдуард Калдариковин темдглсәр, иим харһлтс хамгин түрүнд оютнрин төлә ик чинртә болн темдглтә болна. Ах үүрмүднь эднә күцәмҗ темдглсн цагт улм ик күцәмҗ бәрхд омг өгнә. «Джунгар» гидг мөснә бәәшңгин улд «Элст» гидг бәәрн болн Ставрополь балһснас ирсн «Дружина» гидг хоккейин клубмуд хоорнд матч болв. Эн марһан 2022-2023 өмн үзгин хоккейин лигин ил тавдгч марһана медлд болв. Мана клуб 6:3 гидг тооһар диилвр бәрв. Таңһчин спортын министерствд темдглсәр, элстихн мана командын марһасиг таасҗ хәләнә, эрк биш дөңнә. Өдр ирвәс мана таңһчд хоккейәр соньмсҗах улсин то икдәд йовна. Күндтә хәләгчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.